Tsingrangba yu khüdu changdanung, dangkhidangnangnü azengtacho khürü throcheh lile. Hütsüko ihsa müchangnü azengtacho Bible birenü Nengsekhi 16 tsü khangthunung. Psalms number 16. Nengsekhi 16, arüh 11, 11, arüh 11, 11 tsü khire. Nühnü akanglang ite thongunung, nü lichonü I akünyangnü jingre ko lede nengdang I khyang akünyang hiro jüre. Lede nengdang I khyang akünyang hiro jüre. Adesü müto 48, arüh 2. Nengsekhi, Psalms number 48, verse 2. Zion, Tsingrangba zong tsü atsing ko atsa atsa. Yangthsaba amülah yangdi tsünü limih apüm khyang akünyang hiro jüre. Yangthsaba amülah yangdi tsünü limih apüm khyang akünyang hiro jüre. Abüdongba Tsingrangba yu rangcheh yuchirüti abinü alaa müwajüng. Dangkhidangnangre. Amüiba Uwa, nü amüi, nü achomang, nü yanglilümnü hi tase ihrü akoh ngulangnü roko nü khyang anengse amülah jüre. Limih yang akünyang ko atsingse nühnü hiro jüba chonung. Hiba lithrola kang yareba müyau tase nühnü khümcho roba khai aronung, nü suroba nyümong arangcheh liro hütsü yang ihrü shang tsehnung mükapde. Nühnü kukhi nübi akangdi apüm khümcho yoba jüng nühnü langnang. Aronung liba Christmas ko New Year la ihrü apüm tsü yingte khingzeh chehnung, nühnü ninglangrü amüwanungnü mütozah khothing, ako nguchi atsa nguchiba chonu, ako nü Jisu Khrista khehla akang khakhu jücho, ri tete ketsaba chonu bekhyah thsanung nühnü ihrü apüm müsacheh müwajüng. Hiba bekhyah nü yu khüdu changdanung mükapde tase müzeh akang nühnü bichieng ko hila nü santi khütoi longlüm jüng nü nü yu nyichonung liro, lasih king kangdu jüng, amünü longpi kang jüng, nü Khrista nü ihrü khothingba sure chingcho dangkhidangnangre, Uwa nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Tsingrangba yu khüi khiko, hütsülanü bekhyah akhi kya kyo ihsa te changdanyüre. Nengsekhi thrabongnü yoba tsü akünyang tsü apalangnü mürore, ta Abüdongba Tsingrang akünyang tsü nü chah dunü rore. Lümdanü alongri phamüling, tsua yua mütsa nü jinglinge. Atsikeh chah müli, limih apüm thi shechinge. Abüdongba Tsingrangba chah dunü akünyang rore ko. Alongdi müli, atsudhre nü ichi müsurüba, tu chah mütsikeh tanye, rangmümürong la wünü, künyangnü Abüdongba khyang anengsecho, Abüdongba, nü I tsikeh chah, nü I alongdie ko yangthsaba David nü, anengsecho nü Abüdongba khyang. Nengse jücho ihsanü hila lede yuchire chünye sü. Abüdongba Tsingrangba du tsü yujeba limih yang akünyang hiro jübong. Abüdongba Jisu Khrista du tsü ihsa langmütobong Tsingrang e ko hiba yunü la jükeba Tsingrangba yu khüdu nyichonung mükapnung. Ledenü ihsa apümnü müdhele yusi ko khode yoro yusi tsü lang anyüh lile. Atsa ko amütsa. Hiba yusi atsa ko amütsa tsü nyümong mükhu ihsanü yuchinung, ako nyümong mükhu ihsanü shironung. Lede atsa dula mütsanung, lede amütsa dula mütsanung, tanye bekhyah apüm la hiba yusi anyüh tsü ihsa yang rodu ronung. Hütsüko ihsa nyüba müipinü atsa rode tu künyangnü khyüchoba, amütsa rode la wü mükünyang phamüling longrinung zicharonung tusü mühle. Hi müdhechonü riwürü Paul nü bekhyah apüm la anengse jüng, suro apüm la anengse jüng, ako dangkhidangnang, ako yo lile, suro apüm la. Hi khunü ihsa ala zachehre, hi khunü ihsa ala amüwanung ngure, hi khunü Abüdongba-nü ihsa dsichehre pü, yusi atsange, amütsange, Abüdongba nengla künyangse khyüchonung, hiba yunü ihsa te ala tingting lichijüre. Khode, ihsanü kukhiti, ting müthehcharo, nührü kukhi yang zürode, ihnü tingchehcho, ako ihnü, kang mükyüba anyüh asang tashi, ihsa lithrola, Abüdongba Tsingrangba nengla nohlüm mütsa kyorode, kukhiti yusi. Turo yo, ako rode. Tu khüta chonang chakang hila. Müzachong atsa khüdu khanglang khüdu. Hi atsa lile ko hütsü kohcheh khang, anyüba atsa rochiperü. Ihrü kukhila, atsanü, tatila ropü, yingyajong choroh-i, tsangnang du tsangnang, mütsare, atsinguba, dangkhidangnang jangnü, ako, kukhi khürünü, yore. Kukhi khürüla, turo yo, nührü kukhila, fütsa füra khang phamüling mülio ko yode, atsinguba. Tsingrangbarü achomang tirü ko January lanü December chi ihrü kukhila. Mui apung khüdu mii müliting. Pharmacy tsü ihrünü münguting. Mui ku tsü ihrünü münguting. Kang hütsüta khu royale ko. Yujeba ihsa lithrola. Kukhi hütsüri sü lile. Ako chenge hütsüri kukhi yola sü nührü ro pümle. Tsingrangbarü achomang tirüba. Ko anengse jünung tirüba khüdula. Mui linungla, tsi münga mii mübeba, tsi thüre mii mübeba. Hi sünü ora. Khürüla hitoi, alongdi müli, luphi yongphi, kushirü ali ku apüm inü, India limih ko foreign limih apümla rüchirü mürüdo. Khanglang nührü kukhila, kangla mui tsela, mui apung khüdu mii müliting, mui aneng mii mümüthepü khu roba tsü, hi Tsingrangbarü thsayahiya, hiba akünyang ko hiba amüwanung tsü, Abüdongba Jisu Khrista khudunü ko. Ako hütsü yusi atsa. Akünyang yusi, atbachi yusi, mütsangnangba liba. Khode ihnü kukhi khürüla müta yocho, ihnü ngulile, khütang künyangta, nüjü thela nyü, yangtsunung minü, khe khüdulanü marita yangtsurübai. Tu nguchiro, tu thsaro, shangrü müyangrü, ade tu müita phalongroh-i. Kümüteo, mütsa te mii khürüla, künyangta, arong hila mütsa renge, ki tongzi ko, ya, hinü, nü müchitsala, ihsanü angusa müngurü, akhatsala kümüteo, khütang phebanung, tange, kümüteo mütsa te miinü, arongla, akhami nichetanü, mütsaba, kukhi khürüla la linung tsao, hütsü amütsa mah ko, kukhila, thela rü. Ihnü kukhi khürüla ngulile, nüjü thela nyü, khütang künyangta, thela nyü mükyo, tange shangrü müyangrü kyo, ade du müi mütsamta, ade du asi shirüta lirüroh-i. Lüpcho künyangta, tsingtingta. Nyangye khüdusü ala akünyangu, nyazero aka ala akünyangu, bekhyah apümla künyangta, bekhyah apümla mii thsata, bekhyah apümla longmi lümtaba, ihnü kukhi, adrong la züro te shiro lile ko ngu lile ko. Abüdongbarünü khenyaba tsü Christian kukhi ko yoba tsü hütsü, hütsü yusi atsa. Tange adesü ihnü kukhi khürü ngu lile. Ako hi ihsa yola du mah tange, Sangtamrü du mah tange yucho adrong la, kukhi adrong ihnü ngu lile, tunüo, thela nyü kala, khüdubinü müke mükhuta, anyicheta müli, bekhyah apümla yu bejarongta, athebanü lango khüdu hiro, khingkutonü se, mükhe chocheh jong, khingkutonü alümcho khüdu yo, athebanü mükhe chocheh jong. Yapchi miinü, room miinü, ku khüdulai, thela nye, tange ihsa Dimapur town la, ihnü, yuchobarü sü ngu lile room papa. Atheba room pa, khingkuto room pa. Yanglong la, khodesü, aronü, rüchi müngurübai. Bazar la khodesü aro rüchi müngurübai. Lile. Thela re kho tsipü. Nyümong khüdu dusü. Aro pümpü. Phamüling ko akünyang changdaba. Yusi atsa, yusi amütsa, alongri ko akünyang yusi. Changda chodaba. Mühle. Ta hütsü thela re. Hütsüta khürüsü. Ihnü ngu lile ko. Hütsüta lile. Ade mii. Ako hütsü Hindu, Muslimrü mah ta Christianrü. Ako hütsü aparü mah ta Sangtamrü. Aparü mah ta Nagarü. Arüh sü thsange yutsirü yola Baptist member atsa. Müyorü mah tange counseling ko yu papa adrongnü tsachire, tsachitare yotare ta asusu du Christian kukhi la Christian kukhi ta akang ayung hütsüba surola li yachoba. Arorü roh-i li yachoba. Ihnü hütsüsü shiro lile. Arüh kukhi nengdang yusi amütsa. Kukhi khürü ihnü ngu lile. Tsuzarü alimih la yocho anyikha. Hila sü pümle. Nü tsurünü nyümong khüdu dusü nü khyang phamüling mühiro jüting. Akang yang yusi. Turü müiba. Shangrü müyangrü jünirü te aronü. Künyang ta. Bekhyah bechola. Kula. Chapel kyo, bekhyah bechola, turü te, hütsünü ko künyang ta. Turü ko arüh kala tingte. Müi mücham ta, ningoi langlang, ha? Hila, awe atsula tonye tsüla turü, lango hila becho mütsarü roh-i pami khürünü la yonung tsü. Müi mücham taba, atüe khanglang atsu threnye tsüla turü hila. Shangrü müyangrü mahre ko hütsüsü müsi tingnung ko mi khürünü la yonung tsü. Müi mücham taba closeness. Aronü phamüling akünyang apüm aro changtaba. Ihsa lithro la sü ihnü ngu lile. Aparü yucho la sü Dimapur town la sü ihnü hütsüta ngu lile. Khüdu binü akünyang ko amüwanung tirü ko. Tange. Adesü ihnü kukhi khürü la ngu lile. Ako shiro lile. Kukhi la tsuzarü sü ko. Adela ade hiwü pehnung bai ko. Aunü, atpanü, nohlüm khüdu la khyang ha, ako yode. Atsinguba, kakya ko, hütsü ko. Nünü tutu thsanungnü yokonü hiwü jurang pehjang. Ako ipude yochoba, kukhi khürü la, ihnü shiro lile, alongri nungke. Itsurü khode sünungnang, hütsü du yingre. Khode khüta thsanungnang hütsü du yingre, adela alang mühle. Yonge münyi chongrü tsü ihsa Nagarü kukhi khüdu la. Dimapur ko Kohima area la, tikeh yachoba. Yonge münyirü tsü, arüh tsutu, arüh kukhi. Tsuzarü, shibülung, meeting thsako, chodako, ako cho. Adela. Nüni tsü yonge münyirü tsü. Awa ko atpanyünü hitu thongcheh ko, ko arüh choda cho yusi hise ihnü yuchiko. Arüh kula, le, ti adela ram hiro li yoba jünung, ako atsu the khyang tsü timüsunung hita du apalang mütsi khang kakya ko. Atsu the tsü hiroba ram tsü yong, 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 adela müthoko müyongnung, hoski mülichang. Hiba hütsü hironung carton nü hütsü yongsohnung. Khode yongse süsohnung. Dimapur area la. Tikeh yachoba yorobai ko. Yusi yuchichoba. Pulpit lanü. Ihnü yusi thsarübai. Kukhi khürü la hütsüta tikeh yale. Khüta mütsarü tsü. Apalang thachi ramchiwü yongko. Mesho mungsheba tside tongrü. Atsike cha mülirü tsü hütsütenü la ko kula noroba kukhangtinü. Atsauba foreign liquor. Atsau li hiroko timüsu yongse süsohnungba, kukhi khürü la hütsüta ade kangta yale. Amüi nungke, tsuzarü yocho münyichonü, thelarü kala müke mükhuta sohba. Phamüling tirü mütoba alongdi müli, tsuzarü ko turü kala arorü thsadaba, kula tsuzarü pümde turü tsuzarü yola müpüm. Tsuzarü pache ziba du turü yangtsunungba. Ku Christian kukhi khüdu mükyoba, kukhi adrong lile ko. Phamüling tirü alongdi müliba, tsuzarü likhang le ko, amünyi yurü. Aurü hütsü kyo yocho münyi, atparü ayarü hütsü kyo yocho münyi, tsuzarü hütsü kyo yocho münyi. Yujeba Christian kukhi tanye sala, ninglang yangli sala tu atangchinü mi mütangchi, lithro angu mi müngujongba Christian kukhi adrong lile ko. Phamüling arüba, hiba shangla, amütsau, amütsau adrong lile, tanye, chanye, hiba bekhyah Tsingrangba yunü yoba tsü, hiri apüm nengdang, yusi atsa khüdu lile, Abüma tanye Abüdongba Tsingrangbanü atsudhre Jisu Khrista alimih yang müthehchaba chonu. Akhümcho nguba chonu, akünyang nguba chonu, yangthsa külüpba chonu. Amüwanung nguba chonu. Khüdunü khüdu concern thsadaba chonu. Aya müiko. Arüh kukhila admission si hütsüdoi thsata le rübai. Ako müdhele khütang alongdi mühle. Lango tusü ha. Hinü tsuzarü admission la trojang ho. Ai, hita lile thsadi tsele, jingkhi tusü mühle kukhila. Hütsüeko jingkhi khüdu tusü li hinü khümsohng ha. Künyang ta Tsingrangba-nü jüba hilang lichonü jürüba mah ko. Alirü thsachonü jürüba mah. Alirü nge süla arüh kari kangcho, arüh kuthsi koro licho, mümüdherü mii likhang le ko. Ta jüba hila ailümbongnü ajeng yau, anyichebanü ajeng yau, jüba hila alirü thsachonü jüre ko yorüba mah. Hütsüeko, Abüdongba Jisu Khrista-nü nguchi atsa nguchisohnung shulüm, Au Tsingrangnü Khrista limih yang jiyü jüba tsü. Khüdunü khüdu trodanungba, phamüling hi trodanungba. Arüh kukhila tsuzarü mütsarü mah, iji kukhila müre ko pehjang rü mah, tangi nünü tu jünung mülenge, yoko müba mütsing yuchenge. Nünü yuchicho ta shilala, hiba chonu hi tsü. Arüh kukhi nengdang khakhu jüjo dangkhidangnang jüba chonu. Nü phamüling hi jüba chonu. Khürü kukhila alongdi müli likhang arüh trong. Lasih king yonglangnü lümyaba chonu mah. Khrista hütsü nengdang müro. Tangi, nü lichonü kangchonü troba. Nü lasih kingnü troba. Moral support. Dangkhidangnangnü troba. Kutsinü troba. Khila yulanü troba. Nyükhenü troba. Abüdongba Jisu Khrista hütsü nengdang alimih yang rochoe, ako hütsünü yangthsaba David-nü, ih akünyang tsü nü chah dunü rore ko, ih atro tsü nü chah dunü rore, apalangnü mah, tulanü müro, tangi Abüdongba Tsingrangba dunü trore, abi dunü rükure, lümdanü, phamüling, nü kukhila, arüba liba, hiri apüm, licheh jünung nengdang, Khrista alimih yang rochoe ko, ako ihsa lithro la, kang yüreba müyauba. Müzeh mungnungba, bekhyah amünyi rochile. Kang nünüsü, Abüdongba Jisu Khrista, suroba nyümong, ninglanü, nünü khüi, kukhila, athongcheh khenyero, chünye, Abüdongba te yonung. Kang 2000 milang khuzi ko, hiba phamüling sü ko tsü Palestine limih la lichoe. Ako yukheh khunü yo lile. Yanglung la nyümong arüh chinung. Nyükhe dudu tsü. Nyücheh la lirüba mah la nyümüya tsü la ayurü. Parü yurü. Alongdi mühle. Tax thsanungba. Alimih thsa thsanungba. Para thsanungba. Parü pohki. Khüta müthsaba surola. Bible la, ahi azengtacho la. Choyorüti, ako azikehrütinü. Limih yang akünyang müthehchanung epü yo liba. Atsingse müthehchanung epü yo liba tsü khode dikehnungnü angpü. Khüta müthsa surola libatinü. Ihrü nengdang atronung tsü, Abüdongba, Tsingrangba-nü müthehchanung liba. Hütsü tue, khüilangnü ronung, tu bekhyah dikehnung, khütanung ko, nü müranü yingchoe. Ko yukheh la khütang dsitsa yo lile. Khode ihsanü Luk akhi 2 la tsü khidhingnungnang hila Tsingrangba yunü khütang dsitsa yo lile. Luk akhi 2 arüh 8 la tsünü hita yonü lile. San nyarü khürü hütsüli mütüm la tsü aromang chongcha santi nyanü licho. Abüdongba ninglang riwürü khüdu arüh bete chüro ngucho. Ko Abüdongba ahechi arüh chah hekehcho. Atsingse arüh chah hekehcho. Arüh te tasecho ta ninglang riwürü tsünü arüh te yocho. Tüdrü, ihnü nührü nengdang yusi atsa hirore. Khüinü nyitsarü atümung khyang akünyang amüla hiro jünung. Hiba romang, atrah aringnü chingba liba bekhyah la, sanyarüti lete roh-i. Hiba romang sü yingki yingthsanü le, parü santi nya, chongcha hila yüpnung bai ang, ako longri phamüling lümthing. Lango tusü hiba bekhyah la tikeh langlang ba khürünü la lümba linung kohle. Lasih king tuta, akang ayung parü san nyacho, akang ayung phamülingnü chongcha yingki yingthsanü le yade, lang müya tikehcho, ihsanü hiba Bible la khütang dsitsa ngure. Ako hiri tsü Abüdongba Tsingrangba-nü lümliba, ayurü surola liba lanü, nyüje kang nü cherüti. Abüdongba Tsingrangba chah yusirüti nengdang alongdi hütsü lile. Nyitsarünü reject thsaba, sanyarü tsü. Hütsü bekhyah sanyarü ko yoba tsü, hütsü atsa akang mah, kuli kushi. Ihsan hajar hütsütoi liko, hütsü nyüjünung shulüm. Nyükhe yang hiroko, nyüjang, khüdu du sü müchah sohnung bai, atsalang nü thinye sohnung bai, hitai, hitai, hitai ko yobaba, sanyarü tsü, nyümong mükhu, hiri sandi yangdapnungba. Chaka, mütüm atsa thing hütsüla nova yangdapnung bai. Hiri sanyarü tsü outside, kupoki khodesü arüh müyüp thing, outside la, chongcha du, yingki yingthsa, ako atsanü jing, arüh hütsüla linung bai, arüh phamüling anyüuba tsü. Asanguba tsü, atrah aringnü jingnü. Ih amüla, nyi shingyo kya palümba yüpse yüpchode. Hila abüdongrü san tsü, khürü dunü sü ro 40 je khangla. Adesü khürünü ro, müpse je khangla. Rangfü kanglungrünü ro mükase je khangla. Nü tu kyo pamchoba mütangnung ko hütsüba akhingchi tsü. Ihnü tula sanung mah re tsü ko atrah aringnü jing kamadio. Amüla mii tsatsa müyüpcheba. Abi san yüpsobaba. Abi le ja biba sandi du tsü thingnü rachiba linung kohle. Hütsü bekhyah sanyarüti. Hütsü du mah tange. Adrong bi phamüling baba mütorü tsü, mot tsü khodesü, tsü mülinung ava mükünyang tu, longri tu, phamüling tu, romi atsingse khodesü münguba linung, hiroh-i liba bekhyah. Abüdongba Tsingrangba-nü choyoba tsü, azikehrünü yoba tsü, khode dikehnung orü. Ihrü yang akünyang atbachi hiroh jünung eba tsü, khode do dikehnungba, hiri sanyarüti, phamülingnü yaba linung, tange hila, ninglang riwürütinü, longdi müliba, romang khüdu. Lang müya, adesünü khai, Bible la, Luk anyüla khiko, lang müya tikehcho, ako dibala, arüh tikehba tsü, hütsü romang, amüla, ako yo lile, amüla. Khode amüla, ako yoro, kamadio, athrerümi khode mürünang. Müling la müra chicheba, khürü lile ko, athrerümi. Kongyo la khu tside, ring taba, tusü mah ko khali, nyitsarü, atsa amütsa sobe khu, tusü mah khali, kongyo khu tsinung mii taba, athrerü khürü, linung kohle. Khürü la mülinge ba tsü khodesü, müyüp thingba, ring taba tsünü. Motsing ihsa yola du lile rüba müla, RCC ku apüm toti tola khangdi khangla ba, motsing ronung ta choba. Khürü la lile ko, motsing ta rü, müling rüchirü. Motsing ta re, ta motsing tsü, ije yola, lijong ko, hütsü ta rüba, müling rüchinung la. Hütsü romang, amüla, ako yo lile. At night. Amüla. Atsü ko sanyarü amüla. Sanya yade. Amüla. Khüdubinü darkness. Akangla. Kukhila. Amülungla. Atsingse müli. Lango khüdu tsü. Chanyesü hila mütsanung tsai. Tsuzarü turü shirüta. Chanyesü mütsanung tsai. Mülung khüdu shirüta. Chanyesü mütsanung tsai. Atrah aringnü jing, amüla surola, amürarala, lirü, yutsirü adrong lile. Sanyarüti kyo, nyü atsingse mühle, chonu atsingse mühle, chinghi atsingse mühle. Amürarü surola, lirü adrong lile, ako hiba amürarü surola liba, amnü amürarü. Limih la la, nyü chürorü, vamse lirüba, ti atsingse, light atsingse lile, torch light lile, lapcho lile, tange amnü la la, amürarü atsingse müliba, tham tham mama, khüde vanung, tu dikehnung, tula thakehnung, alongdi müliba, adrong likhang leko, anyüula. Light, ihsanü. Amürarü surola libati apüm, hiba atsingse müyo jünung. Tsingrangba yula, khütang tsitsa, arüh chah atsingsenü tekeh jücho. Hiba amürarü la lirü nengdang, atsingse khüdu hirocho lile. Hiba atsingse hirochaba chonu. Khütoi amürarü la liro, Abüdongba atsingse, tsingse yangrong. Abinü nü akang nührü kukhi. Ako nührü mülung, abinü tsingse jünung, akünyang hiro jünung, amüwa hiro jünung, amürarü la lirütinü, atsingse arangcheh ngucho, Isaiah nü, yoba tsü yingyacho, dikehcho, Abüdongba Jisu Khrista du tsünü, nührü kukhinü kangla, atsingse hiro jünung. Hiba atsingse khyüchonungrü nengdang akang müsacheh, Rom chongsa müsacheh yoba jangnü. Nü Rom dingcheh müyo jükhanglang, müyoba jükhangla, atsingse tsü tula zaro jünungrü. Ako tula ro mütongnungrü. Abüdongba Jisu Khrista nü, hiba atsingse hiko, amüwanung hiko, nührü kukhi yang roleko. Nü, lede la, amürarü suro la, linung Abüdongba nü, limih yang mürosoh. Nü phamüling liba, longri liba, lümdanü liba tsü Abüdongba nü mükhenyü. Nü lümthingdu liba tsü Abüdongba khenyüba mah ta. Hiba atsingse jünung shulüm Abüdongba ro lirü thsachonü Abüdongba Jisu Khrista nü du atsingse jüchehleko. Atar romang shomang ashibülung thümpü Sangtam tila lanü ihrü jürode chakangkang ya nührü sü azarü nü khonü school thümkhangba amüla nyübong tsurü chinungba khütang tsale shomang nü atse nü ngucho atsiba kangtenü arüh thaikha amübükuh tsiyomi müngingbaba light nü apüm mükangdi khangko khüdu khala lanü dikehba jova achinglang achangka münokaba chi light nü apüm arüh yangdu power department nü sü pathsa jüra generator takehbarü tu müme tsisü asusu du rüchinge mücho müngu light atsingse thaikhala pathsa vi yobaba, ket apüm khangthu yobaba amüla, athingyere shio yathi khyükhang, adenü khütang trongrü shicho shomang jürode, ipunü adenü nguchoba, kangba tenü, adesü, pathsa khüdu, tsilak, adrong yo, ihsa liba, ihsa kangba, lithro khyang müwajüba, kuthsi tsünü, lithro amübükuh hi, Abüdongba mübübaiba tsü, atsa atsa so, atsingse nü, thridi khangjüba, athingyenung ke. Külüp lile ko, amüla khüdunung bai, athingyerüti. Khütang tsü külüp lile. Hütsüla adesü, ku amünyi anga khüdula, shomang jürode, projector, amüla, thi yobaba, Wi-Fi lanü, ade World Cup shaja yaba hi. Arüh kubide cheer apüm khingkhang yoba jüba, nyitsarü adrong shibülung, screen, amüla lanü World Cup tsü, thingsohrüba ya adesü. Amükangnü, Khrista surocho ninglanü tselenü nguchi atsa nguchiba. Lasih king yonglang yutsila tsü ayonung mükoh ta amichah athingnung nüla. Arüh yang ko arüh lithro ko arühnü nyichehba. Tsingrangba tsurü tsü hita hechi künyang khyüchoba eba tsü lümrütsai. Atsiba kangla, atsiba kangsa ihsa khüdu thingko, kukhi khürünü, künyang longpinü, arorüh apüm khyang singwa tirübai, adesü thaikhala tsü, singwa. Ritsübarünü iba, shing agya khüdula tsi müngaire. Tange shing adidila arorüh apüm khyang künyangnü light refreshment, taprübai. Irüba mah ko, business mah, tange Khrista suroba ninglanü, nguchi atsa nguchiba. Amünyela thaikha lithrola, yangla tikeh yachoba. Hiba atsingse tsünü, ihsa mii, wa mükünyang linge, amüko ngu linge, atsingse ngukhang künyang berü. Hütsüko, Khrista limih yang roba tsü, nührü kukhila, hiba atsingse tsü, heke jünung shulüm. Limih shuta lasü, amüla light ngukhangla ihsa lasih king mii tsingse chokyo. Abüdongbanü, nührü kukhi yang hiba atsingse tsü müyo jünung. Abüdongba Khrista rocho, ako hütsünü nührü yingyale hiba atsingse tsünü. Asangula, hiri amürarü la ko atsingse vikeh jüde. Hiri sanyarü tsü tachoe, ako yolile, sanyarü tsü tacho, arüh tacho, nü asünung nengdang tarü mah-o. Abüdongba Tsingrangba tsü akang kinü dong-e ko. Nü changnang amütsa karo liba nü tarü mah-o, Khrista tsü kyangjünung nengdang rocho-e ko. Nü lümdanü kukhi phamüling müko hiba lirü mah-o, hiba phamüling khyamüi bejünung shulüm Abüdongba Jisu Khrista rocho-e ko. Arüh tro licho, arüh tro licho, sanyarüti. Tange, khode ninglang riwürü ngucho, arüh akünyangnü jingcho-e, ako yolile. Nü ilümrü mah-o, ade tsunung yongnung mülirü mah-o, phamüling lirü mah-o. Nührü tsuzarü exam la fail thsanung-e, competitive exam dila amüko ngunung thsaiba ring rümao, tü rümao. Fail thsanung nengdang lümtanü rümao. Khrista khehla piyojang. Abinü hiba atrah aring san nyarü tro liba tsü hütsü romang. Atrahba aringba tsü khyamüi pehjünung shulüm. Jisu Khrista limih yang müthehchehcho-i. Ihsa mülung la. Lango amüko ngunung thsaiba tü rümao. Khrista khehla piyojünung. Kukhi akang la Khrista khehla piyojünung. Hiba Christmas la, Abüdongba Jisu Khrista atsingse zaro sopa, hiba atrahba apüm tsü khyamüi pehjünung, amürarü apüm tsü khyamüi pehsohnung, ako Khrista te künyang longphi nohlüm khyünung, amüyau la. Ihnü nührü yang yusi atsa hirore, ako yo lile. Yusi atsa, ninglang riwürünü. Khode san nyarünü ninglang riwürü tsü ngucho, akhodibala arüh tücho, tunüo khangla, ahi shangla, khode riwürü rocho, ahi shangla riwürü roba tsüla, nührünü thsameko, nührü yangdong, nührü kukhi, nührü yucho changjünung, ninglang riwürü müthehchehcho-i. Thsamerüti nengdang, nohsheng müthehchehcho-i. Mütsarü nengdang, akhingchi. Ninglang riwürü ko khode dangchiro, ahi shangla, chokehcho la, punishment. Mütsa, amütsa nguchinung nengdang du ninglang riwürü rocho tsü, riwürü tsü rocho tsü. Hütsü romang sü san nyarütinü hau. Ahi shangla dikehcho roh-i. Ninglang riwürü shomülang ihsanü ngule. Yusi amütsa thsaiko arüh tücho, arüh ringcho. Tange Khrista robanü mülichocho. Abüdongbanü nührü kukhi yang nü akang yang ninglang riwürü müthehchehba tsüla. Yusi atsa. Lümtanü phamüling apüm khyamüi pehjünung shulüm. Abüdongba Jisu Khrista limih yang müthehchehcho-i ko. Nührü yang müthehchehba yusi atsa tsü. Nührü kukhinü khehcho ko, hiba Christmas ronung liba tsü künyang longphinü nohlüm mütsa khyünung. Josef-nü, Mary khyünung tücho-i, tu külüpcho, ihnü khyünung liba, laza la tu tsü famüding kang beko, khütanung, aring atanü tinglicho, Khrista suronung nengdang, nü lümtanü phamüling khürü tusü likhang la, Josef roh-i likhang la, Abüdongba Tsingrangbanü mülang khunü nüte chodanung, Josef, tüdrü, amna amüsanü abi famüding sore nünü khyang. He khonü liko, tsuzarünü müsuko, atrah aringnü ching, akhunga tsü, yangthsarünü yangchile, hütsüko shomülangnü Ijip lang chowang. Zado du, hütsü romangnü, müi kula wüde. Nyümong khüdu anyüla yüpsohrü tsü-o. Kulanü müsunge pari khüdu anyüla tsatsa mürachiko kyashangsohrü tsü-o. Tange Mary-nü nümüsuba romangnü shomülangnü hiba Bethlehem lanü Ijip lang aparü yucho yang aparü limih yang foreign lang wüng. Phamüling tsü dirale. Tange aronung nengdang atsingse limih khümchonung shulüm. Nührü kukhi nengdang nguchi atsa, nührü kukhi nengdang lümchung atsa jünung shulüm. Abüdongba Jisu Khrista tsü rocho-i ko, hütsüko ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista khehla akang khakujü jüba. Bible la adikehlanü achangchi khode ihsanü thingwürünang, Tsingrangba yula yoliba tsü, tüdrüba tsü akhi amüdherünü, yangchichehba tsü 365 times. Bible la tüdrü apa tsü akhi amüdherünü, tsiasangba roreba münga bidashi, yo lileba rangchehcho athracho khüdu ihnü nguchehcho. Tüdrü ako yoba tsü parü te yoreba mah ta nüte yore. Amüi tsurü te yore, yutsirü te yore, müsi sümrü te yore, müsi mümülarü te yore, amürarü surola lirü te yore, mütanung, yamüsunung, ako hiba akünyang Abüdongbanü hiro jüba tsü, Khrista-nü hiro jüba tsü, nü nengdang hiro jücho-i, hiba atsingse tsü nü nengdang, nührü kukhi nengdang jücho-i, hiba atsingse tsü apüm nengdang jücho-i, hütsüko chakang ihsa apümnü, hiba atsingse tsü, Abüdongba Jisu Khrista nengla khyüchoba, künyang longphi ako ngu nohlüm mütsa kyo, Khrista rükhüm kibo ki, ronung liba Christmas la, ihsa atrah aring phamüling apüm biyo jünung, ako Abüdongba te künyangnü Christmas tümungnung. Abüdongba te, hiba kang atrah aring apüm pehjüba kang alechehba nguba kangba ihsanü yonung, arungnümba linung, Abüdongba Jisu Khrista yu yuchirü apüm ala müwajüng, ihsa müjangnü yamüsunung. Nü münung.